Sapa tahu ngoni ada kana ujang kong nya basah, toh? Pake payung. Penerbangan domestik ini ternyata banyak itu yang datang-datang di Sulawesi Utara. Oh, iyo, banyak. Kita curiga. Kita curiga dong datang ini apa? Dorang datang menyaksikan ini kemarin dang, Cap Go Meh. Cap Go Meh. Toh? Apa itu? Tapikong. Oh, tapikong. Oh, iyo, iyo, tapikong. Kalau dulu kwa dorang bilang encek pia kata, kang. Encek pia, ah. Padahal sebenarnya kata tu encek pia itu salah kata kwa depe apa dang? Penyebutan. Iyo. Oh, apa dang? Iyo, itu Cap Go Meh Cap Go Meh kwa. Itu. Oh, begitu. Tapi itu encek pia itu sebenarnya itu yang orang itu yang ja dudu di Baatraksi. Begitu. Jadi ini apa, perayaan Cap Go Meh ini kan kemarin tanggal 12 Februari. Jadi ini di seluruh Indonesia toh? Di seluruh Indonesia, mar ada depe tapi, cuma di Manado yang unik. Oh, begitu dang. Begitu. Cuma di Manado yang berbeda. Tepat di hari ke-15 di bulan pertama tahun baru Imlek 2576. Itu no tu depe arti Kongzili itu. tu Cap Go Meh itu, itu no. Puncak malam sebelum 15, eh, pada malam 15 hari. Rangkaian Imlek dan menandai bahwa berakhir perayaan pergantian tahun baru Cina. Iya, tahun baru Cina. Iyo, Jadi serta so Cap Go Meh sudah so berakhir no itu. Nah, berarti so nya mo ujang dang ini. Oh, tetap. Oh. Memangnya itu dorang, itu tu dari itu no. Itu dari sana jaga. Dong ja bilang. Dorang ja mara ja bilang masa itu gara-gara dorang kong ujang. Memangnya dorang Tuhan so. Cuma selalu ja bertepatan, kang. No, rupanya Ja taslak. sekarang ta bilang pa ngana. Kalau memang dari dorang, kiapa kalamaring Cap Go Meh ujang? Nah, itu. Sekarang berarti kan nyanda. Nah, itu betul dang, kang. Soalnya orang-orang ja bapikir begini, aduh, so mo tahun baru ini lagi, so mo ujang lagi. dari Januari tahun lalu sampai sekarang ujang Tetap ujang terus. Nah, kong abis itu dong bilang, oh kalau so mo apa, encek pia sudah so mo berhenti tu ujang. Nyanda. Ternyata tahun lalu juga begitu. Tu nyanda, nda juga, nda Iya, berarti kan tu pemahaman itu salah kan. Ya, salah. Cuma lantaran ja taslak, akhirnya orang Pas. bapikir begitu. Dia kan musim hujan itu di ber-ber. Jadi setiap so mo Cap Go Meh, so mo tahun baru Cina dia bilang, "Oh, nda mo ujang." Memang depe oras dong bilang. depe musim ujang kwa itu. Nah, mar memang kita pikir-pikir begini, karena dulu kan tu informasi kurang. Toh? Jadi masyarakat cuma Iya, cuma tahu mengerti bagi, oh, begitu. Cuma rai-rai dang. Toh? No, sekarang kan informasi so gampang sekali. Depe apa, depe pemimpin yang di apa sana di, orang di klenteng. Di klenteng. Kong dia terangkan, masa dong ja bilang torang yang begini-begini, nda seperti itu kata. Nyanda dang. Tapi tu yang kemarin itu ada sekitar 12 kang. 12 apa depe nama itu? Iring-iringan, pikulan ya. Pikulan. Depe istilah dang. dari berbagai klenteng katu Ada 12 tangsin. Tangsin. Dari sembilan tempat ibadat klenteng. Tridharma. Tapi itu antusias masyarakat. Walaupun kita nya pigi, mar ta lia di media sosial, biar ujang basah, yang penting dong bauni. So itu no, itu tu dong bilang menyedot perhatian masyarakat. Banyak sekali memang. Banyak sekali. Deng itu kan mengundang para turis. Betul. Turis-turis kan so tahu di Manado paling rame itu kalau ada ini Cap Go Meh ini. Makanya kita ada dengar-dengar tadi itu berita ada bilang begini toh. Kalau boleh kwa kase kesempatan untuk para turis atau wisatawan boleh mendapatkan tempat untuk menyaksikan langsung. Oh, masih ada tempat, banyak iyo ada kan. Tempat khusus dang maksudnya untuk tamu-tamu, begitu. Tamu-tamu yang dari luar, begitu ngana pe maksud. Begitu. Jadi ada panggung-panggung sandiri, iyo. Kehormatan tetap ada tu, itu toh. Iyo. Tapi ada for tamu-tamu dari luar. Tamu iya khusus dari luar. Ngana bilang tamu dari luar, ngana kira le tu orang-orang Manado dong mo kase, mau jo baku rebe. Nimau kalah kan? Sapa lebe dulu. Iyo kong kalamaring kasiang pas kita pe kacili le kan ada pi bertugas di sana toh. Tu la, Pa datang ambe jo. Oh iyo kita pigi. Aduh kong mo iko mana kasiang mo datang ambe setengah mati. Macet. Macet. Kong mar memang kata tu penjagaan luar biasa. Kita terakhir bauni, ngana tahu, kelas 6 SD. Sampai sekarang kita so nda pernah menyaksikan langsung dang. Padahal dari sini cuma dekat. Kita kwa memang dari dulu nya pernah bauni. Dari kecil. Nya pernah, mar kalau balia boleh ada di media sosial. Media sosial. Iyo. Maksudnya ngana menyaksikan langsung, mo lia langsung, dang. Jadi itu kemarin dang selain ada 12 tangsin, ada tujuh pikulan dan 14 kio. Jadi ada kabasaran juga ta lia. Ah iyo, ta ada lia le ada cakalele, ada manari-manari, musik bambu, Ada. Jadi banyak sekali. Jadi rame katu kan. Jadi ini katu, apa, menambah PAD to, penghasilan daerah to. Jadi ada turis-turis datang, baru itu belanja-belanja, orang babelanja apa. Deng ternyata ini perayaan Cap Go Meh katu menampilkan juga budaya-budaya daerah Minahasa to. Rupa tu cakalele to, tarian, musik bambu. Ini luar biasa, kase kesempatan katu to untuk bisa melestarikan dang. Jadi masyarakat memang katu butuh hiburan ternyata to. Deng ini kan ada satu tahun satu kali, tapi ini tahun yang paling banyak ada kaluar dong bilang to. Paling banyak depe prosesi ini. Hampir samua so ada kaluar, kan pe banyak. Jadi itu masyarakat lebih banyak sekali lagi. No, apa dia, bayangkan tu, kita ada lewat kamari to. Dong da parkir itu motor di Don Bosco situ, di sekolah Don Bosco. Kong dorang pigi di Klenteng Ban Hin Kiong. Jauh sekali to. Lebe bae ta nae jo, nae jo, bae dong pe motor masih ada. Itu no. Jadi maksudnya, kalau ada momen-momen seperti ini, lebe bae sudah jo bawa kendaraan sandiri, nae jo. Nae angkot, nae taksi online untuk berbagi berkat lagi pada orang katu. Tetap banyak sekali. Banyak sekali tu da bawa kendaraan. Biar kata dorang mo parkir di jauh sekali. Bagitu. Jadi memang katu rame sekali kan. Rame pe rame lagi. Kita walaupun kasiang, ta ada lia tu laeng kurang da bajalang pulang, so lala ta lia. Basah lagi, pulang kana ujang lagi. Kurang kiring di badang tu baju. Kasiang. Jadi katu sebenarnya dong bilang bagini, biar jo, cuma satu tahun le kwa satu kali. Memang katu dong suka no. Jadi katu, torang mo bikin bagaimana, orang pe mau katu to. Itu no. Nda apa-apa. Dong bilang, ih, torang suka mo bauni, menyaksikan langsung, mar paling banyak kwa anak-anak. Anak-anak kan paling suka sekali karena unik-unik to. Iyo. Mar dorang kan mo cari tau apa so ini tu Cap Go Meh to. Iyo. Ternyata ini, apa, budaya dari umat Konghucu, kang. Betul.